Ishke gaye iko omaa a'aw Anishinaabe waa-ni-izhichigewaad, anooj omaa owii-ni-atoonaawaa omaa, so da-ni-maajiidood a'aw gaa-wani'aawaajin. Ishke i'iw ezhi-gikinoo'amaageyaan, akawe omaa wii-ni-atood omaa gegoo a'aw Anishinaabe, oda-ni-naazikawaan iniw oshkaabewisan da-o-ininamawaad, da-ni-wiindamawaad waa-izhichiged aano-wii-atood i'iw wegodogwen igo omaa da-ni-maajiidood iniw odinawemaaganiwaan. Ishke wiin a'aw oshkaabewis da-onaakonige giishpin omaa gegoo wii-achigaadenig. Ishke gaye mii wenji-izhichigeyaang gaye ayaawangwaa ingiw oshkaabewisag da-waabandamowaad omaa waa-ni-achigaadeg ge-ni-maajiidood a'aw waa-ni-maajaad. Ishke aaningodinong iniw aazhideyaatigoon imaa aano-wii-asaawaan. Gaawiin i'iw akeyaa daa-izhichigesiin, bakaan wiin i'iw. Mii a'aw wayaabishkiiwed gaa-miinigoowizid. Gaawiin omaa daa-ginigisijigaadesinoon a'aw Anishinaabe akeyaa gaa-izhi-miinigoowizid. Mii dash i'iw wenji-inangwaa ingiw oshkaabewisag weweni go omaa da-ganawaabandamowaad i'iw etood a'aw bemaadizid omaa noongom. Ishke dash gaye omaa waa-ni-dazhindamaan i'iw anooj igo akeyaa ni-maajaa'iweng. Ishke gaye ayaamagad i'iw akeyaa ezhi-maajaa'ind a'aw abinoojiiyens a'aw dekonind. Ishke omaa bakaan gaye omaa ni-izhi-gaagiigidom. Ishke dash i'iw ingiw abinoojiiyensag, ishke iwidi a'aw manidoo eyaad iwidi genawenimaad iniw gidinawemaaganinaan, odayaawaan iniw manidoon naadamaagojin, a'aw genawenimaad iniw abinoojiiyensan. Mii dash a'aw Gaagige-oshkiniigikwe ezhi-wiinind a'aw manidoo. Mii omaa bi-izhinizha'igaazod a'aw, mii dash iniw eni-dakonaad iniw abinoojiiyensan biinish iwidi eni-dagoshimoono'aad iwidi ayaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig. Ishke gaye i'iw ezhi-gaagiigidong gaye omaa, mii gaye omaa ani-wiindamawindwaa ingiw wenitaasojig iniw ogitiziiman a'aw abinoojiinh, mii iw ani-wiindamawindwaa: Ishke ingiw manidoog ogii-misawaabamaawaan iniw giniijaanisensiwaan. Mii iwidi gaa-onji-inendaagoziwaad azhigwa iwidi da-ni-izhaawaad, gaawiin dash omaa ni-noogitaasiiwag omaa akiing. Ishke dash iwidi ani-dagoshimoono'ind a'aw abinoojiiyens, mii iwidi da-ni-miinigoowizid isa gaa-onji-inenimigod iniw manidoon azhigwa da-ni-izhaad. Ishke dash gaye iko ani-wiidoopamind awiya, gaawiin i'iw akeyaa izhichigesiim ingiw ani-maajaa'indwaa ingiw abinoojiinyag. Ishke gaawiin omaa gii-te-dagoshimoonosiiwag. Gaawiin gii-te-dagoshinziiwag isa go omaa akiing da-gii-odaapinamowaapan i'iw wiisiniwin. Mii dash i'iw, mii iw wenji-wiidoopamaasiwind a'aw abinoojiinh. Mii dash i'iw wiisiniwin mii iwidi ani-apagizigaadeg enabiwaad ingiw manidoog da-ni-naadamaagoowizid dash a'aw abinoojiinh. Ishke dash i'iw, mii iw gaye ingiw abinoojiiyensag, mii go aaniin igo apii enendamowaad iniw ogitiziiman, mii go omaa da-ni-maajaa'ind. Gaawiin memwech i'iw niiyo-dibik ganawenjigaazosiin a'aw abinoojiiyens. Mii go aaniin igo apii wewiib wii-maajaa'ind, mii go ge-ni-izhichigewaad, naa go gaye imaa endaawaad ani-danakamigiziwaad. Ishke dash gaye ingiw abinoojiiyensag iniw bebaamibatoojig omaa akiing, ishke wani'indwaa ingiw, mii dash i'iw azhigwa inendaagoziwaad ani-maajaa'indwaa. Ani-maajaa'indwaa, mii dash i'iw waabandamowaad i'iw manidoowaadak. Mii iw bikwaakwad ezhinamowaad, mii iw bi-izhinizha'igaadenig omaa. Mii dash ingiw abinoojiinyag omaa bemibatoojig omaa akiing, mii ingiw. Mii dash i'iw ni-biminizha'amowaad i'iw bikwaakwad biinish iwidi da-ni-dagoshimoonowaad ayaawaad ingiw Gidinawemaaganinaanig. Shke dash gaye imaa ani-dazhindamaan ingiw abinoojiinyensag i'iw ani-maajaa'indwaa. Shke wewiib igo a'aw ikwe gemaa bimiwinaad inow abinoojiinyensan wani'aad, aakoziiwigamigong dash iwidi ayaad, ani-dazhi-wani'aad inow abinoojiinyensan, da-nandodamaage da-bi-giiwewinaad inow odabinoojiinyensiman, weweni dash da-maajaa'ind. Shke amanj, anooj igo odoodawaawaan inow abinoojiinyensan ingiw wayaabishkiiwed, mii imaa giishkizhwaawaad, anooj imaa doodawaawaad, maagizhaa gemaa iwidi apagiji-ziigwebinigeng odapaginaawaan. Gaawiin a'aw wayaabishkiiwed odapiitendanziin gegoo. Shke dash mii i'iw ge-onji-bi-giiwewinaawaapan inow odabinoojiinyensimiwaan gaa-wani'aawaajin. Shke iko gii-noondamaan dazhindang a'aw Anishinaabe amanisod noondawaad inow abinoojiinyensan mawinid. Mawinid noondawaad niibaa-dibik, shke mii ingiw abinoojiinyensag imaa bebaa-gagwaadagitoojig. Gaawiin gwayak gii-izhinizha'waasiiwag, gii-maajaa'aasiiwag. Mii i'iw wenji-izhiwebak i'iw. Naa-go gaye mii imaa wii-ni-dazhindamaan i'iw zaagi-maajaa'ind awiya. Shke mii i'iw ko ge-ni-izhichigepan a'aw Anishinaabe, inow besho enawemaajin inow ko gii-midewisinig, mii-go imaa da-ni-biindigajigaazopan a'aw gimishoomisinaan imaa, inow mide-zhiishiigwanan da-ni-mide-maajaa'ind. Mii dash i'iw ezhi-wiinjigaadeg i'iw zaagi-maajaa'ind awiya. Mii-go ge-izhichigepan, shke a'aw mindimooyenyiban, ninzigosiban. Shke iwidi megwaa i'iw wiij'ayaawag, mii inow azhigwa noondang gii-ishkwaa-ayaanid inow bezhig inow owiiyawe'enyan. Mii dash iwidi azhigwa gii-ni-izhaayaan wii-maajaa'ag a'aw ikwezens, mii dash i'iw gaa-izhid a'aw mindimooyenyiban, "Mii-go gidaa-zaagi-maajaa'aa a'aw niwiiyawe'enh," nigii-ig. Mii dash i'iw gaa-izhichigeyaan. Mii dash i'iw imaa ani-wiindamaagoowizing imaa, mii-go ge-izhi-mide-maajaa'ind, ge-izhi-mide-maajaa'indiban a'aw Anishinaabe, ani-aabajichigaadeg imaa dibishkoo ani-mide-maajaa'ind awiya. Shke dash i'iw gaye niwii-tazhindaan i'iw mide-maajaa'ind awiya. Mii a'aw awiya gaa-wani'ind a'aw Anishinaabe gayat gaa-midewid. Shke mii imaa ani-biindigajigaazonid inow omide-dakoniganan inow gaa-miinigoowizid i'iw ishkwaaj gii-midewid, mii imaa agijayi'ii imaa jiibayi-makakong achigaazod. Mii a'aw ani-aabajichigaazod imaa ani-niimi'ind a'aw mide-dakonigan, mii a'aw geyaabi nenaadamaagod a'aw waa-ni-maajaad. Naa-go gaye mii imaa aaningodinong imaa miigisan imaa achigaazonid imaa agijayi'ii kinoshemang giishpin imaa niibowa dasing gii-midewid. Shke mii gaye inow ge-maajaa'igonijin. Shke dash i'iw bakaan igo ani-izhi-gaagiigido imaa ani-mide-maajaa'ind awiya igo imaa. Nashke a'aw asemaa dazhinjigaazod, mii a'aw biindaakoojigan ezhi-wiinjigaazod, naa-go gakina ingiw manidoog, mii i'iw mide-manidoog ezhi-wiinindwaa gakina go imaa. But nawaj imaa nidazhindaan imaa mazina'iganing, mii imaa nawaj wii-kikendang i'iw mide-maajaa'ind agindangiban i'iw mide-maajaa'iwewin. Shke dash a'aw zoongi-midewid a'aw maajaa'ind awiya, mii-go gaye imaa inow odoopwaaganan, mide-opwaagan da-achigaazopan imaa da-ni-bimiwinaad, naa-go gaye mii imaa agijayi'ii inow omakoninj da-achigaadenigiban imaa agijayi'ii da-niimi'ichigaazopan. Naa gaye imaa da-aabajichigaadeg inow zoongi-mide-nagamonan. Mii-go gaye imaa oninjiing a'aw kenoshame da-achigaazopan da-ni-bimiwinigod.